Tini 26se May, roj Robibar, chini Bru somaj ebong Bru jonojati ni bagwi ekta oitihasik sal. Tini chung ro Bru Songromamtho ebong bini je mde organization, jothakrome Bru Chuddirtho, Bru Juaintho, Bru Boitho ebong Bru Kormocharitho jouthobhabe tini ro ekta rubber beneficiary no tui ye chung ekta ro convention ebong tini ekta awareness program. Bo awareness program paithakmo somoio tao chung ekta press meet khelai ou. Press meet khe ye chung sara Tripura chini Bru rao no chung message ri chung ou je chini Bru ni bagwi exclusive Reang community ni bagwi chung Chief Minister Rubber Mission scheme no goto bosor o chung 1536 jona ni bagwi chung list ri le ha. Semai last season ong thang bagwi abo execution ong ya ong thang ha. Kintu taklai chung first season o abo no execution khe man bagwi chung chesta ong lai ja ha. Ebong chung chesta lamo ni onusare tini ro chini awareness program o TRPC ni brom nang chairman yo totha Miss Patalkanya Jamatia ji ebong chini bortoman existing je chini MP saheb Rebati Tripura, bo pho no phai mai phai aro. Ebong tini chung ro prai 700-800 beneficiary tui ye ekta akorshoniyo ebong ekta grohonjogyota tui ye chung ro tini ekta convention khelai ha. Tini ro kau salai o panda aini loge tong ou, aini ekdom develop la tong ou chini Songromamtho rajyo committee ni member ebong Juaintho ni rajyo committee ni chini general AGS, ebong loge tong ou chini bo muri haphai ni chudri, ebong chini somaj ni recognise. Aini loge tong ou chini assistant general secretary. Chung tini ekta press meet khelai jao, khemo ni mukhyo uddeshyo chung tini ekta swotosphurtobhabe chini chairman rubber scheme ni byapare bistaritobhabe bung tini ro chung sana ha, ebong immediate chung bo taklai execution ong nai, minimum 1 hectare chung per beneficiary, beneficiary ni jodi se available land tong ha tong khe 2 hectare pho no khe ri ya nai. Ebong jodi se kuno beneficiary rao purbe o chini Bru ba ada khathai o ada khathai ya, abo dei khe ong ye jodi se goto bosor o chung no kuno list ri ya ong nang pho, tao pho tini chung bo 2 din sing yo kuno brouh jodi se chini Bru hingma jodi se uchih yo ekta application kta ri chung hing khe chini Songroma office o phai ye brao office o obosyoi, obosyoi joma ri phai ni ong thou. Chini Bru dopha rao no, chini Bru jonojati rao no jeno kaham no khe kaham lalai na, kaham no chounglai na. Chung Bru rao pho jodi se kautha tong khe, chung Bru rao pho jodi se unity tong khe, chung Bru rao pho jodi se chini pho naimung choungmung uaingsouhmung jodi se kaham ong khe, nischoi chung pho no ekta scheme mai man khetro pho, ekta labha mai man khetro pho, ekta sabu mai man khetro pho, obosyoi, obosyoi chung pho no ekta lama baikhouh mai nai. Ar bisesh kore san choung ou je Prodhanmontri Janman je ni scheme, abo somporke pho chung nischoi chini Bru area o jekhane deprive khe tongmo, jekhane chung no nai hoih ya, choung hoih ya, uaingsouh ya, chung no mai ya, mai sing ya, mai ri ya khe tongmo jaga pho, abo dei ma Bru para rao tong khe, abo dei ma Bru dominant habitation rao tong khe, ro chung bai bai Songroma office o phai ye jogajog khe phai ni ong thou, chung bo no kabo nai je chung chini Bru ni bagwi bo Songromamtho ebong Chuddirtho ebong tini organization Juaintho ebong Kormocharitho chung swotosphurtobhabe je chini Bru rao no onnai khe khe, obichar khe khe, ottyachar khe khe, bonchito chung samung tanglai tong ou. Abo ye joto chini Bru sara Tripura ni Bru rao ni je gyani tong ou, guni tong ou, sikkhito tong ou, uccho sikkhito tong ou, protisthito tong ou, uccho protisthito tong ou, brao no pho chung kabok jao je chini Bru ni bagwi je kaham samung no chung pho no joto pala khe samung tanglai na, ebong samung tang thang di yo chung kuno bhedabhed, motobhed, kuno rajniti bhed, kuno dhormoniti bhed abo dei khe khelai mani tanglai na. Ebong chung nuh ha je kichu kichu chini swarthobadi, chini nije no swoghoshito netritwo tongnai rao, swoghoshito somaj odhipoti hing declare khenai rao, brao bibhinno bhabe ojuhat tong ye ekta complain khemo tong ou je Bru Songromamtho rao, Bru Chuddirtho rao certificate ri mi, Bru Songromamtho rao, Bru Chuddirtho rao bichar khe mi, bodei ma rao ekta complain khe ye baseless, valueless, kuno needless, bodei ma rao khe ye chini ekta bibhranto khe ou. Chini Bru rao jodi se certificate di tongnai khe ba, bo ba ekta mosto kaham kau se. Bono se chung le objection rilai tong ou. Abo dei ma wo ang chini bo Bru Songrongma Mthan pokho theke sei sorkar mulyayon ma khe nai abo dei se salai phi sina. Bodei khe certificate rimo rao no, bodei rao no khar sina nai ye, bodei rao no somarjona khelaimo theke biroto tonglai ye, joto chini bo immediate chini Bru customary law jate onotibilombe chung Chief Minister bai deputation rinai, abo chini customary law no jate taratari nang thou hing ye joto chung sokriyo babe chung sa ha. Jodi se LPF jodi se je yang khe chung sara Tripura ni Bru rao lama ongkhai ye bono je khe bono andolon khe bono chung bono lanai. Bo asi sa ye joto chini Bru no, chini subo nagorik brindo, sudi nagorik brindo, gyani guni rao no chung bono kabau jao. 29 tarikh o tre ekta tini ro chung Ambasa ebong Kornil Teliamura block ebong Gonganagar block, bo tinta block o prai 576 poribar, ta pho no ro tini mai siyang ya, brao no 29 tarikh o aro Ambasa o ekta sector khe ye, abo no chung uchei bo totha chini, nini sommanito chairman TRPC ebong sommanito MP, East Tripura ni parliamentary constituency ni, brao thang nai. Abo ya ang tini chini Mthan pokho theke ajang ni jara habai chudri tongnai rao, Ambasa, Gonganagar ebong Tuiksoma habai ni, abo rao no sa nai. Joto beneficiary no tui ye, ekebare eke eke joto jon, joto uposthit tong, ar nang bo ye, chung aro no ekta date khe di, 29 tarikh o, aro place khe ye, ang bai sa khulumlai ni thou ye, brao no joto, chini bo ekta media ni madhyome chung message di ou. Ar bari khe ang khakchangma ya phai ou chini media rao no, je chini Bru ni jipho tao le, chung pho no social media rao pho no khe maya, chini pho no bo dei ma, nini IT cell, IT cell no chung ta akrok ma khelai nai, joto IT cell no chung pho no songjukto ma ong nai, bo khetre o joto sohojogita khe ni thou, antorikota. Sir, tini sudhu bo nrao ni tini ni je awareness o, sudhu nrao ni rubber plantation bo, bo de akhe tre development ni tui ye bo de salai? Na, bari bari khe khakchang ha, je prosno khe ba ye sung ba ye, tini ro chung sudhu rubber plantation development khetre ya, bibhinno rokom tre development khetre, jemon self help scheme, mane self, nini implementation khe ma, sob sasaoh sasaoh yakoung bai bahcha ma, abo dei ma rao nini IT cell theke suru khe ye, bibhinno rokom beneficiary scheme, jemon weaving theke suru khe ye, tarpore nini animal husbandry theke suru khe ye, tarpore industry theke suru khe ye, abo dei rao pho no bibhinno scheme somporke tini ro joto awareness program o salai ha.